Do sin ich, Schwang, domineert geb vom Herrgott sein Geist. Un de Engel hot mer Jerusalem gezeigt, wo vom Himmel runnerkomm is. Die Stadt hot geglänzt wie deire glänzige Steen, un jede Doa wor gemacht geb mit eene eenzichte Perl. Die Hauptstroß wor mit pur Gold gemacht. Ich han kee eene Tempel gesehn in de Stadt, weil sein Tempel is de Herrgott, de Allermächtige, un sein Schof. De Engel hot mer och de Fluss gewiss mit Lewewasser, wo vom Gott sein Thron un vom Schof rauskommt un wo in de Mitte von de Hauptstroß dorchgeht. An jede Seit vom Fluss steht de Lewebaum, un sein Blätter diene fer die Natione se heile. Un Gott un em Schof sein Thron bleibt in de Stadt, un sein Diener dun em lowe. Wie ich, Schwang, das alles fertig gesehn un geheert han, sin ich mit de Knie uf em Engel sein Fieß gefall, wo mer das alles gezeigt hat, un wollt em lowe. Do hot er awer mer gesaht: Net das mache, weil ich sin em Herrgott sein Diener, so wie der un eier Brieder och seid. Un die Prophete un die ganze Leit, wo anheere, was in do dem Buch geschrieb is. Lobt Gott! Heert, saht Jesus, ich komme gleich. Ich bringe mein Lohn, fer jede eene von eich se gewe, gleiche mit was der gemacht hat. Is alles gemacht. Ich sin de Erschte un de Letschte, de Anfang un s Enn. Froh sin die Leit, wo sein Zeich wesche, weil so krien se die Rechte, fer die Fruchte vom Lewebaum se esse un in die Stadt ringehn dorch sein Tore. Awer aus de Stadt sin die, wo ekelhaftige Sinde mache, die Braucher, die Immorale un die, wo Mensche umbringe, die, wo Gottesbilder anbete, un die, wo gern liehe in Werder un in Aktione. Ich, Jesus, han en Engel geschickt, fer das Dings eich ansohn in de Kerch. Ich komme sicher gleich. Schwang hat geantwort: Amen. Komm gleich, Herr Jesus. Un dass em Herr Jesus sein Gnad bei eich bleibt.